Disi da wan kombinasi u Nami ku Miss Yosha. Disi da di dancehall banamba. Nöö tei së kanon. De pari mu yonko. De Yo, yo, yo. Unfa nango dee sëmbë. Wan faja barbecue party dë le 17 juin à partir de 15 heures à Poitiers, a i parc de kai Saint-Benoît. Yah man, nöö a i barbecue party dë së u o bia i clip u i dancehall banamba poku u mi ku Miss Yosha. Nöö te clip bia te a kaba, nöö wan faja DJ de kai DJ Vivi, ku DJ Sipa, ku Sheriff Man o tjëën waka këndë këndë. Hën seei wan musu fëëkëtë, a i barbecue party dë, njanjan ku bebe o dë à partir de 3 euros. Yah man, nöö dee koosu dee dee mëti o bisi a i dancehall banamba poku u mi ku Miss Yosha. Nöö wan faja mëti de kai Elmi, hën poolu u ku dee hanse koosu naandë. I mëti dë ta sei koosu, fa na Faansi go miti Holland, Saana, la Guyane, hii së. Aan të kai dë i mëti dë hën an sa sei koosu da i. Sösö waiti waiti koosu i mëti dë hën ta sei. Aan të kai dë i sa feni dee koosu fii bai a Elmi. Mi o buta i nöbu u Elmi da unu a i video aki a basu aki. Wan sëmbë i kë ko a i kamian, ma ja sa naasë i kamian dë, ma i kë feni di adresse exacte, mi o buta dee nöbu fuu da i a basu aki, fii sa contact u, nöö u ta manda i position da i ku unu, fii sa böösö ko miti u naandë. Omdat faja faja u o sai dë i daka dë. Sö nöö, wan sëmbë ja bi abonné a Nami Production jeti, nöö i sa bigi abonné nöunöu naandë, ta wakti i clip. Bika i clip u Nami ku Miss Yosha aki hën o faja. Ma kë piki unu sö u fëën. Yah man, nöö wa o hën langa möön, nöö hii fasi nöö, rendez-vous le 17 juin à partir de 15 heures à Poitiers, a i parc de kai Saint-Benoît. Njanjan ku bebe o sai naandë à partir de 3 euros. Yah man, hii fasi nöö, blessi. Yeah. Na mi promota ke si, eh. Unkoluku. Demi unkoluku ba, eh. Unkoluku. Mama unkoluku soni wante. Unkoluku. Belobi unkoluku ba. Unkoluku. Fade ta kote ja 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 no. Unkoluku. Fade ta bayen jau jau, eh. Unkoluku. Demu ya no du soni no. Unkoluku. Na mi promota ke mo, no to. Unkoluku. Akoten zanza koten gende gelem. Gamba te bai. Gelem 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 gende gelem. Mi bagala man. Fada koten gende walidam. Usaide. Unkoluku. Akoten zanza koten gende gelem. Big up. Unkoluku. Gelem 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 gende gelem.